कहाँ गए रे दोनों मिली? आवत ही, मैं तहीं गोल में जावत ही। रह जा, आवत ही, बताए थे गोल में जावे, बैठी हैं, इनका सब जने कुछ नहीं जनात है। हे प्रभु, हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद। हाथ आ जान दिया है, न जाने कितना ईंटे फोड़े तो हाथों में मिल जाए। यही ना पिराता है। का रे? ये का वा करत है? हम असल बात पहले हमार मीजी ही, तो कहीं लाग, यही लागे हमरो बीच दे पिराए लाग दिन। अबे जो कर पहले लगत है, ये मेरे बैठा, मेरे बैठा हो तो। हाँ, कैसे कर तुम? वो क्या लो? का छोटकऊ, चूल्हा बारे हौ, अलग होइ गया का दुलहिनिया से? दुलहिनिया देखात हौ ना, देखी ता। का हो भैया? हाँ भौजी। दुलहिनिया से अलग होइ गए का? अरे अलग ना होइ गए, पगलाइ गया का? हाँ। गोश बनवा भैया। अरे राम, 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 मारा हमका देख कर। बहुत दोगला बाटे हा, तो तोका जनात नाने अलग बारे ही। अरे भैया कम्मी, ए भैया कम्मी, अरे पनिया लै आओ तो। अरे जियरा निकर जाई तब लेके अउबू का? अरे रामू, अरे रामू। का भा ल्या? कहाँ रहो? आराम से। बढ़िया। मोरा बुखार मारा, इतना तेज पियास लाग है। जान दिया भैया कम्मी, लागत है हम बचब नाहीं। अरे सुन कहा। अरे काव न कहीं, हमारे भगवान की कागज मिल गया है। अब हम न बचब, हमार बुलौवा आ गया है। न बचब हम, अब न बचब हम। सही सही कहत है, मजाक करत है? अरे हिया मरा जात है, तोका मजाक लाग बाटे। बचब न, सही सही कहत है। अच्छा जानत है, हाँ। भैया पापा। हाँ। आखिर मर तो जाबे करबे। हाँ। पैसवा वैसवा डाँड़ होइ जाए। हाँ। हाँ, फोन पे वा पासवर्डवा बता दे, कम से कम पैसवा तो मिल जाए। हे भगवान, क्या जुलुम है। ये बात नहीं क्या था? तो बहुत पैसा लगा है, ये 25 80 या पैसा डाल के। मेरा डाल के पैसा सब पूरा बैंक ही खाली कर लिया। ठीक है, ठीक है। अरे चटकीला मलकिन बाटू, कहाँ बा ऊ भैंसिया, कहाँ बाटू है? अरे आवा तू, एतना दिन से कहत कहत जना आई के। आवत है। आवा, आवा, ये आवा भैंस। ये? अरे का सोहरावत है, हमर खड़ा हो रहा। अरे कौनो चिकवा न वही व्यापारी है। अरे तो का भभल दिन से व्यापारी है। तो ये काट गया, कुरावत गया है? अउ का, कुरावत गया है, या कहत है। अरे हमका खाली खाली लागत है, तुहू है बताओ। अरे तू कैसे बोलत ह, कौने हिसाब से तोका खाली खाली लागत गया है? देखत है दम और में चली आवत यहाँ दिन है दिन। रह जा, हम बता देते हैं। का बताए देत ह? हाँ? ई कस गोबरवा सूँघत ह? गोबरवा हम कौनो नया व्यापारी, हमका दे समझो। हाँ। हम बहुत पुरान है, हम गोबर सूंघ के बता दे, कई महीना का भूल जाए भाई का। अच्छा? और का जानती है? कौनो ऐसे समझत क्या कहा हमका? इतना गोबरवा खाए के तो बताए दे कि कई दिन बाद बच्चवा करे भैंसिया। तो मैं तो वह बात कर लिया, बताओ, हम देख ले भाई का। चला जा, आज के बाद दोबारा दिखा दिन पर ना, डंडा से मारब, तोहार गोड़ टूट जाए। भैया हो, कहत ही, ई बतावा, आपन बियाहवा करबा त हमका सबके बरतिये लिया चलबे कि नाय? तू सब हमका बराती लिया गा रहा, हम तोका सबका काहे अपने बराती लिया जाई? क्यों रे? क्यों रे? ओ गली मोहल्ले वाले, सफाई करवा लो। जे हमसे सफाई करवाए, साल भर फुर्सत पाए। अरे, सफाई वाली, न हो नहीं करा ली का, मेहरारू भी माना है, नैहरे गई है। तो कहा, "एक दाय कराए, साल भर फुर्सत पावा," कहा है। कहे, "सफाई वाली, हियाँ बताओ।" हाँ, वो थोड़ के मरो करे क्या है। हाँ। अब तो भैया इतनी देर में तो अकेले बहार डाए हुई, फालतू में तोका बोलाए। हाँ, बताओ का काम है? कुछ ना, कुल सफाई हो गया है, ये बरामदों में झाड़ू उड़ू मारे का, ये साफ कर दे तू बस। हमका लागत तोरे मेहरारू लड़िके ना हैं का? अरे होती तो तोहका बोलाई, त गई ना नइहरे, यहाँ नाहीं भाई। चला ठीक है, कह देते हैं, आज मौके को ग्राहक ना मिले, चला, चला। जा, जा, ये बरामदो हमारा। मालिक, मालिक। हो गया? हाँ। कितना भा है? 21। हेलो। ई का बा? 21 रुपया मांगत है। अच्छा, 21 रुपया मांगत है? हाँ। ला काट ले फिर। ओ, हेलो। बतिया ना, दांत बैठाए दू, पैसवा काट ले, हमार 40 रुपया बा। पहले बताए होते पैसवा काट ले, खाता ले काट ले। अच्छा, तो पहले बताए होते कि 21 रुपया मांगत है। हेलो। हाँ, सफाई वाली है तुम्हारी, हमरे हालत खराब कर दी। 6 महीने के लिए हुई, तब फंस गए हम। ओ, हेलो। लड़की। अरे भैया, के है तू? माल निकाल, माल निकाल ना, जान से मारी जाओगे सारे। अरे मारी। भैया, कुछ ना है ना, हमारे पास कुछ ना है ना देखिए, भैया। गोली मारो। अरे भैया, जौन कुछ हइ ई पन्नी में बाटे सब। चल ठीक है, भाग, भाग। भैया। भाग, छोड़ दे, भाग। भैया, छोड़ दे। पहली बार में कामयाब हो गए हम। अच्छे मेहरारू हाथ से लाग गया। हवाई गोल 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 लागत है। आ भाई। छी। लागत है मेहरारू बग्गू बहावे करे। बतावा, एतनी देर होइ गया, जहाँ चला जइहें एनके बहुरे क मन न कही। और तैयार होइ क कहें, तैयार होइ क बैठी, अब बैठी एक घंटन क रखाई, दिमाग खराब कर दें। जब हमका नइहरे जाइ क होइ, तब एनके टाइम न रहे, दुनिया के काम एनके जांथा पड़ जाइ। का वा कच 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 लगाए बाटू तू? का वा कच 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 लगाए बाटू? कहाँ गए हो तू? सरगे करे, चलबे? सरगे करे ही। के जाए तोरे साथे सरगे? जब देखा तब तैयार हो बैठे रही। तोका पता ना, ना हमका नैहरे जाए के है? हाँ, वही नैहर में कूदी रहू जब देखा तब। का जानी का सारे दई देहे हाँ, खइहे ना, ना करके जब देखा तब कूदी रहू। हाँ, तोहरे में तो खाए का, उनके खाए का, उपवास का पहुँचाए रहा का तू? पहुँचा रहा, का जाने का भक्ति पावत यहाँ, चौथे दिन में पहुँची रहा, का जाने का दे देहे हाँ सारे। एक हमका बात बता दे, जबान संभाल के बोला, ना ठीक होए ना, का ना देहे हाँ हमार बाप महतारी? का दे देहे हाँ? जौन देहे हाँ, तौन दुनिया में क्यो देहे ना होए। कुछ ना दे देहे, देहे का हमका तू दिखाबू? चलो दिखाई तोका। हाँ, चला, चलो चला, दिखाई का देहे, चलो। चीता ही लिया, का देहे है हमारे बाप। हाँ, देखा तई भैंसिया और का वा? अरे तो और का चाही, डेढ़ लाख का कोरा भैंस देहे हमारे बाप। अच्छा, तो एक काम करा, ई भैंसी पे बैठा, चला तोका तोरे नैहरे पहुँचाए। मांगे गाड़ी, देहे हाँ भैंस। ए, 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 मेरे घुसरा जाता बाथरूम में। बाथरूम में? हाँ। हम जाने किचन है भौजी। अरे भैया, ई टेम्परवारी बाथरूम है, कहाँ से आया हाँ तू? भौजी, हमका लुका दे, जानती है, हमका तीन चार जने खदेरे हाँ। अरे भैया, कथा करे तोका लुका दी अपने घरा में? अरे, जौन बगल की बरतिया आय तोरे। हाँ। यही मार होई बा। अरे, त एह मार होइ गा त कौन बड़ी बात होइ गा? जौने बराती मार न होइ, कौन बरतिया? ई तो रसम आय खी। रसम आय? हाँ। अरे मार, मतलब जैस ना होए चाहिए, ओस मार भय, ढंग से मार भय, का जान ले तू। केका तू मार देहे हाँ? अरे, ओस मनई मारे तो कौनो बातै ना रहन, गलती से दुलहवा, उ दुल्हनिया बपवा आए रहन छोड़ावे, और मार देहे, कोमा म चला गवा। क्या यार? हमका लुका दे। नहीं। बस। नहीं, हम अपने घर में ना लुकाइब भाई। चलिए, तू फंसबो करा, हम फंसावा। भाग जा, भाग जा, दिखा दे करे। आए हम कहीं फंसावे हो। अब ले जा, ले जा, हमका वो फंसाए देखे। हम जानते हो तुम बियाहवे न करे, का हम बराती ना करे बाटे हो? का भा? का भा? मारे साले दिमाग खराब कइ दिहन। का विदाई होइ गे इतने जल्दी? विदाई हो जाए? ओ दलिद्दरन कि हियाँ? तू बतावत क्या है? काहे इस तरह कहथा? कुछ बतउबे तो? बतावे का भाई? रात तक ठीक रहनी। हाँ। सवेरे पानी पियाओ तक ठीक रहनी। हाँ। हियाँ तो हियाँ खिचड़ियो तक ठीक रहन। हाँ, तो का भा? जब कलेवइया बैठे का चुना के हमार जुतवे पेल देहे। पेल दे? अरे चोरा ली का जानी कौन, हमका अटत ना रहन, बतावा, गोड़े के उतारा जूते ना अटत बा। कैसन इंसान है तू? दुल्हनिया कोई बहिन चोराए होए, जूता चोराए रसम मा। अरे तो हमसे मांग ना सकत रही है? हेलो। जब मांगी लेते हैं, चोराए कौन मतलब है निकरत? अरे हटावा, कैसे बियाह ना करे क्या? जा, करावे जे कमन का। आज ही कहा नौटंकी बा, ये तो उरे बियाह कही नहीं है। कहीं मा खाना निकालता हो। अच्छा, निकार देत ही। हाँ, ई वाला चलाओ, हाँ, ई वाला। चलाए तो वही। तोहका खाना निकारे कहे तो तू हियाँ आके ई आला ऊ आला कर दिया है। वह निकारे तो वही। ए भगवान, क्या जुल्म है। हुआँ निकारे इस काम के लगी, ले आके जब हुआँ खाबे हम। एतना कहे हियाँ लाइके दे, हमका कहे खाना निकाल दे, हम निकाल के धइ दी। हाँ, जनी कहाँ पगले मेहरारू भेंट होई बा। लाइके आवा दे। कहाँ गए रे दोनों मिली? आवत ही में तई गोड़ मेंजावत ही। रह जा, आवत ही, बताइत है, गोड़ मेंजावे बैठी हैं, इनका सब जने कुछ नहीं जनात है। हे प्रभु, हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ। अरे, तो मिस्त्री कहाँ था, जान दिया है, न जाने कितना ईंटे फोड़े, तोहार हाथों न मिल जाए। यही ना पिराता है। क्या रे? ये का वा करता है तई? अम्मी, असल बात पहले हमार मीजे ही, तो कहे लाग हमरो मीज दे, पिराए लाग दिन। ए, भाई, जो कर पाले, लगा ताई, ये मेरे बैठा, मेरे बैठा, हाँ? कैसे कर तुम भी? तैयार भऊ? यह देखा, फोने में बतावत देर ना भा, पहुँच गए, टपक परे। तैयार होइ गयो भैया, निकला ना, काहे इतना लेट कर दिया है? आवत ही भैया, पहुँचन ना चिल्लाए लागे। हाँ जनी कौन तैयार होवाई होती है, ऐसे लागत है तैयार हो जाइए, बाद ना तो जिंदगी में तैयार होई। बतावा, 2 बज गय बा, 2 घंटा तो हमका आए हो गय हियाँ। अरे आवत हा कि हमका आवे के परे हुआँ तक का? बस, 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 आखिरी आइटम और रह गया है, आइए। Oh, no, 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 no. बहुत दोगला बाटे तू। आवत हा? बतावा, 4 बज गय बा, 4 घंटा इनका तैयार होए में लागत है। अरे, सोई गया तू? अरे जान ले, एकदम से नास होइ गए, बस तोरे चक्कर में। बतावा, तैयार होत होत मारे बेलवा बिसाय कइ देओ। अच्छा, बोला ना, चला बस। बोले ना, बताओ, हुआँ से आवे बिना 5 मिनट न लगे तोका तैयार होए में। अपने नैहरे से जाए बिना, जाए कि ससुरे, मारा तू इहाँ नरक कइ दिया तू तैयार होत। फोन कइ तोका समझाए रहे कि तैयार रहा वो तई। चल खो, चला ना रह जाबे, फिर रुक जाई। हाँ, तू तो लौटिन जाबू, तोहका का करे क है? चला। चला। नटवर में जा, नटवर में। ए, हाँ। तू हियाँ का करता हा? कुछ ना, फोन आई गी रहन, बतलात रहे थे। तू ऐसे फोन डील करत रहत है, हमार तोहका कोनो खबरे ना रहत है। एस तरह काहे कहा तू, काहे ना ख्याल? बतावा, का, बतावा। इतनी देरी से रहत है तो, तोका कुछ पता है आज का बा? ऐसे तो हमका कुछ ना पता है का बा आज। जब हमार ख्याल होत तब तोका पता रहत ना का बा। का बा, बतउबू? हमही ना कही तोहार ख्याल करी थी। हैप्पी रोज डे जानू। ओहो, सेम टू यू। सेम टू यू। हमका तू मनउबे ना करते। अरे काहे ना, मैं देखत के इतना प्यार से गुलाब लाई ले हम। चला तोका एक सरप्राइज और देबे। अभी और देबू? और का? चला फिर। चला। चला। बंद रख ना, बंद रख। बंद रख ना, बंद रख। अरे भैया, अरे बोलत, तै मौका देबू बोले का? का मौका देई तोका? दूध खाए बरे कहबे, भैंसिया लगावत यह ना, देर होती है, देर होती है। हैं? ऐसे करो बाले बरे, बाल देना ये हुरेड़ देबे ला ना तोहरे मुंह में, जाओ जान यहाँ। का, जोन गुलबवा दिखात रहो, ओकर का मतलब रानी? अरे ऊ परंपरा रही, देख रुक ना ती। मतलब कल परंपरा निभावत रहू, आज ही परंपरा निभावत रहो। हाँ, कल रोज डे रहन, आज रोज डे नहीं है। हाँ। चल के तोरे बाल ले हाँ। बाल ना तैला सुन दूध है, खंगत तोरा दूसर के बाला गाँव ना वाले। छोड़ के मेरा भी पार होइ गया, चला। हाँ, निकलिए ना, कोनो चोर हो रहे हैं, खा ले, माँ पाए पिए। कहो। हाँ, का हुआ? एक ठी बात बतावा हमका। अच्छा, कौन बतिया? अच्छा, ये बतावा, जब तोहका हम बियाह में सुबेरवा लिया के आवत रहे मारुति कार में जब बैठी रहो, हाँ, हाँ। तो काहे खातिर इतना रोवत रहो, जब तोहका रोवैन के रहन तब बियाह हम ये भरो हो? अरे, ऊ हम बताई ना। हाँ। हमरे अम्मा रे पता ना काहे बरे हमका देख देख रोवत रही, हमरे समझिन में ना आवत रहन है, हम उनसे कुछ बतावे चाहत रहे। हाँ। लेकिन वो जब चुपाती ना रही, मौका ना देत रही कि हम उनका बताई हम। मेन कारण तो ई रहन, हम आपन चार्जरवा भुलाई के रहे खटियवा पे, ई बरे रोवत रहे। कौन है रे? तो चार्जर बरे रोवत रहू? और का? हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद। अम्मी हो। वो। चला खनवा दे, खा लेई तो। तू का जानी कहाँ रहत हा, जो घूम के लौटा, सूखा रोटी बा, जा सेठाइन कियाँ सब्जी लइ आ। सेठाइन भौजी कियाँ? हाँ। जा, तै जब देखा तब खाइके बैठी रही। आ जब तू कुटाई में आवा तब का करे? सेठाइन भौजी, सब्जी दे देतू। बनी हैं सेठाइन, नोन रोटी मरचा खात यहाँ। अम्मी हमारे सब्जी भेजे हैं इनके लिए। अरे भैया क अम्मी, ए भैया क अम्मी, अरे पनिया ले आवा तो। अरे जियरा निकर जाए तब लइ अउबू का? अरे राम हो, अरे राम हो। का भा ल्या? कहाँ रहू? आराम से। बढ़िया। मोरा बुखार है मारा। इतना तेज प्यास लागा है। जानत हिया भैया क अम्मी, लागत है हम बचब नाय। अरे अइसे जिन कहा। अरे काव न कहीं। हमारे भगवान कियाँ कागज मिल गया है। अब हम न बचब, हमार बुलौआ आ गया है। न बचब हम। अब न बचब। सही सही कहत हा, मजाक करत हा? अरे हिया हमार जिउ जात है, तोका मजाक लाग बाटे। बचब न, सही सही कहत है। अच्छा जानत है? हाँ। भैया क पापा। हाँ। आखिर मर तो जाबे करबे। हाँ। पैसवा वैसो डांड होइ जाए। हाँ। फोनपेवा क पासवर्डवा बताइ द, कम से कम पैसवा तो मिल जाए। ए भगवान, का जुलुम है! माँ, क्या कहे, तो पैसा ही लगा है, 25 80 पैसा डाल के। मेरा डाल के अपन जा सकता है, पूरा बैंक ही खाली कर लिया। ठीक है, ठीक है। यहाँ से लौट कर आया हूँ। हाँ माँ, हाँ बस उहे जुगाड़ में लाग ही। हाँ हाँ, और? का करती हिया? अम्मा से फोन में बतलात ही। तोका बताए रहे ना कि हमका प्रयागराज जाए का है, कुंभ मेला देखे, और उसे नहाए के हम लौट जाए। भीड़ जानती है एकदम्मे कमतियाए के बाटे, आराम से जाए, फलफलाए लौट जाए। एक काम न करते, दू तीन दिन और रुक जाते। वो काहे का? अरे उहे हमारे बीमा वाला कागज फाइनल होइ जात, तब जाते तो ठीक रहन है। बीमा? अरे बीमा से हमसे का मतलब है भाई? मान ले जात हा, ना लौट पउबे तो कम से कम 25 लाख रुपयो तो मिल जाए। बहुत दोगला बाटे तू। कहो, हमरे अम्मी के हियां गए रहा, का का सेवा करी ही तोहार? सेवा के तो बातें छोड़ दे, बहुत सेवा करी। हाँ। रात का ही खियबो पियबो भई, सवेरे दोपहरिया में जानत हिया घाम निकरा है। हाँ। और उतना चावल डाले रही है, कढ़ी लाइके धइ देही है। हाँ। लेकिन बस एक चीज कमी रह, जानती है का? का? दुनिया भर के सारे माछी घेर ले, लेकिन मछियन क समझावत रहे हम कि जोन तै समझत हया ऊ ना बाटे।